ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝܬ ܗܘܐ، ܡܢ ܐܠܗܐ ܓܘܪܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܝܬ ܗܘܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܘܩܢ ܢܘܢ̈ܐ، ܫܡܗ ܝܗܘܐ ܡܣܝܓܪ. ܓܢܗ ܘܒܪܬܗ ܡܢ ܒܟܬܐ ܬܠܬܐ ܪܫ ܟܠܦܬ ܝܗܘܐ. ܐܟܐ ܙܠܗ ܢܘܢ̈ܐ ܕܒܩ ܗܘܐ. ܚܕ ܝܘܡܐ ܓܪܕܘܗ ܕܪܐ ܠܗ، ܓܘܫܩ ܠܗ ܐܝܢܐ ܚܕܐ ܩܪܩܦܬܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܦܬܐ ܕܝܡܐ، ܩܠܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢܗ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ 40 ܩܛܠܬܐ ܝܘܢ ܒܚܝܘܬܝ، 41 ܒܩܛܠܢ ܒܡܘܬܘܬܝ. ܝܠܗ ܐܡܪܗ ܝܐ ܩܪܩܦܬܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܩܬܢܐ؟ 40 ܩܛܠܬܐ ܝܠܗ ܒܚܝܘܬܝ، 41 ܒܩܛܠܢ ܒܡܘܬܘܬܝ. ܓܪܕܘܗ ܪܘܦܝ ܠܗ، ܐܗܐ ܩܪܩܦܬܐ ܕܒܩܠܐ، ܡܘܝܐ ܠܗ ܠܡܪܙܐ. ܐܡܪܗ ܚܕ ܫܡܛܢܐ، ܚܙܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܫܡܝܛܐ ܠܗ، ܓܘܫܩ ܠܗ ܡܢ ܓܘܗ ܚܕܐ ܚܡܝܪܬܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܦܘܬ ܗܘܐ. ܐܡܪܗ ܒܪܬܝ ܕܪܝܐ ܠܗ ܓܘ ܚܡܪ̈ܐ ܒܩܕܠܗ، ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܝܠܗ. ܕܪܝܐ ܠܗ ܒܩܕܠܗ. ܪܘܦܐ ܠܗ ܓܘ ܓܝܒܗ، ܐܬܐ ܠܗ. ܠܒܠܐ ܠܗ ܒܪܬܐ ܢܘܢ̈ܐ ܩܕ ܚܠܒܐ ܠܗ، ܓܘܠܗ ܕܬܪܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܠܒܠܐ ܗܘܐ ܠܫܩܝܬܐ، ܡܣܝܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܣܝܐ ܠܗ ܓܘ ܓܝܒܗ ܡܚܕܪܬܐ، ܚܕܐ ܚܡܝܪܬܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܦܘܪܦܘܪ ܬܡܐ ܒܠܟܐ ܕܒܩܠܐ. ܦܠܛ ܠܗ ܐܗܐ، ܓܝܒܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ. ܪܘܦܐ ܠܗ ܓܘ ܦܘܡܗ، ܐܡܪܗ ܗܠ ܕܐܙܠܢ ܒܝܬܐ، ܚܪܙܢܐ ܓܘ ܚܡܪ̈ܐ. ܢܓܣܬܢ ܐܗܐ ܓܘܠܐ ܡܣܝܐ ܗܘܐ، ܫܘܠܐ ܥܒܕܐ ܗܘܐ، ܪܘܩܗ ܓܘ ܒܠܥܬܐ، ܚܡܝܪܬܐ ܚܫܠܗ ܓܘ ܟܝܣܗ. ܚܫܠܗ ܓܘ ܟܝܣܗ، ܗܝܟ ܡܢ ܚܕ ܝܪܚܐ، ܬܪܝ ܝܪ̈ܚܐ، ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܥܒܪܗ، ܐܗܐ ܒܪܬܐ ܓܘܫܩ ܠܗ ܟܝܣܗ ܪܚܫܠܗ ܠܩܕܡܐ. ܒܟܬܐ ܐܡܪܐ ܐܢܫܐ، ܐܡܪܗ ܡܘܕܝ؟ ܐܡܪܗ ܝܐ ܒܪܬܐ، ܠܐ ܡܕܩܐ ܡܕܚܠܗ. ܐܡܪܗ ܚܕ ܒܩܪܐ ܚܙܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܩܨܬ ܝܠܗ ܐܗܐ؟ ܡܢ ܡܢܝ ܐܗܐ ܡܣܠ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܒܬܘܠܗ؟ ܝܡܗ ܐܬܐ ܠܗ ܪܒܐ ܡܘܡܬܐ ܠܗ، ܐܡܪܗ ܒܠܐ ܝܡܝ، ܒܥܘܡܪܐ ܒܩܕܝܫܐ ܐܢܐ ܗܝܟ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܘܢ ܚܙܝܬܐ. ܐܚܟܝ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ، ܚܕܐ ܚܡܝܪܬܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܓܝܒܐ ܕܒܒܝ، ܓܘܠܗ ܡܣܝܢ ܗܘܐ، ܐܝ ܚܡܝܪܬܐ ܪܘܦܐ ܠܝ ܓܘ ܦܘܡܝ، ܚܫܠܗ ܓܘ ܟܝܣܝ، ܒܠܥܐ ܠܝ. ܡܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܐܢܐ ܒܕܐܬܐ ܥܪܒܝܬܐ ܝܘܢ ܝܡܝ. ܐܢܐ ܐܠܗܐ ܣܗܕܐ ܠܓܢܝ ܫܡܝܐ ܩܕ ܐܢܐ ܦܬܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܘܢ ܚܙܝܬܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܒܟܬܐ ܩܐ ܓܘܪܗ ܬܘܢܝ ܠܗ، ܗܘ ܒܟܬܐ ܠܫܡ ܓܘ ܬܪܥܐ ܦܠܛܐ ܣܝ ܥܒܝܪܢ ܠܐܙܐ، ܚܙܐ ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܢ. ܒܟܬܐ ܩܐ ܓܘܪܗ ܬܘܢܝ ܠܗ، ܓܘܪܗ ܐܡܝܪܗ ܠܐ ܦܠܛܐ ܓܘ ܬܪܥܐ. ܐܝܬܐ ܐܗܐ ܒܟܬܐ ܐܡܝܪܗ ܐܕܝܘܡ ܩܘܕܡܐ ܝܠܗ ܒܪܬܐ ܒܕ ܕܡܟܐ، ܠܐ ܚܕ ܓܘܠܐ ܐܝܬܠܢ، ܠܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܟܠܬܐ ܐܝܬܠܢ، ܠܐ ܫܬܝܬܐ ܐܝܬܠܢ. ܐܢܫܐ، ܚܕ ܢܘܢܐ ܫܦܝܪܐ ܕܘܩ، ܩܠܝܢܐ، ܠܒܠ ܠܗ ܩܐ ܒܪܬܐ ܕܡܠܟܐ. ܡܠܟܐ ܚܙܘܝ ܙܐ ܝܗܒܢܝ ܩܐ ܕܐܗܐ ܝܠܐ ܙܥܘܪܬܐ ܕܥܒܝܢܝ. ܓܘܠܐ ܫܘܠܐ ܙܒܢܚ، ܒܕܟܬܐ ܗܘܐ ܐܚܢܢ، ܠܝܬܠܢ ܗܝܟ ܚܕ ܫܙܝ ܙܠܟ ܠܗ. ܐܢܫܐ ܚܫܠܗ ܓܪܕܘܗ ܪܘܦܝ ܠܗ، ܕܒܩ ܠܗ ܫܦܝܪܐ ܢܘܢ̈ܐ ܡܘܝܐ ܠܗ. ܒܟܬܐ ܚܘܠܠܗ ܠܗ، ܩܘܠܝܐ ܠܗ، ܡܘܬܐ ܠܗ ܓܘ ܡܓܡܥ، ܚܕ ܓܪܕܐ ܕܪܝ ܠܗ ܐܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܫܩܘܠ ܠܒܠ ܠܗ ܩܐ ܒܪܬܐ ܕܡܠܟܐ. ܫܩܠ ܠܗ ܠܒܠܐ ܠܗ ܩܦ ܠܝܬ ܠܝ ܓܙܘܪ، ܐܡܝܪܗ ܣܝ ܒܩܪܐ ܬܢܝ، ܡܘ ܝܗܒܝ ܢܐ ܚܕܐ ܢܐ ܛܡܬܐ. ܚܫܠܗ ܬܡܐ ܩܦܝܟܝ ܬܘܢܝ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܚܘܫ ܐܬܐ. ܣܒܒ ܒܢܒܝ ܘܒܡܓܡܥ ܣܩܠܗ ܝܢܐ ܐܢ ܬܒܬܐ ܝܠܗ ܒܪܫܘܒܐ ܦܪܕܐ ܬܒܬܐ ܝܠܗ، ܦܬܐ ܕܐܘܪܙܐ ܠܐ ܚܙܝܐ ܒܪܬܐ ܕܡܠܟܐ ܝܠܢܝ. ܐܗܐ ܡܘܣܩܐ ܠܗ ܡܘܬܐ ܠܗ ܠܡܝܣ، ܚܘܫ ܟܢܐ ܐܡܝܪܗ ܐܠܗܐ ܡܢܘܟ. ܐܗܐ ܚܫܠܗ ܐܬܐ ܠܗ ܓܘܠܐ ܠܗ، ܒܗ ܒܗ، ܐܡܝܪܗ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܢܘܢ̈ܐ ܝܢܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܠܚܡܐ ܡܘܬܐ ܠܗ ܩܕ ܐܟܠܐ ܗܘܐ، ܢܓܣܬܢ ܚܕ ܕܢܐ ܢܘܢܐ ܩܡ ܠܗ ܠܛܦܪܗ ܟܠܝܠܗ ܕܚܠܩ ܠܗ، ܓܚܟ ܠܗ، ܢܦܠ ܠܗ. ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܡܝܪܗ. ܐܢܐ ܝܢܐ ܚܘܠܠܬܐ، ܓܘܗ ܦܘܠܛܐ، ܩܠܝܬܐ ܓܘ ܡܫܚܐ، ܐܡܘ ܕܬܪܝ ܝܗܘܐ ܩܕ ܐܗܐ ܓܚܟ ܠܗ ܢܦܠ ܠܗ. ܣܒܐ ܠܐ ܬܘܢܝ ܠܗ، ܒܝܗܒܐ ܪܫܗ ܡܡܚܝ ܠܗ، ܓܠܕܐ ܕܪܫܗ ܡܡܫܛܢ، ܡܡܠܝܢ ܬܘܢܐ. ܓܚܟܐ ܠܗ ܒܝܝ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܕ ܠܒܪܫ ܕܝܝ ܐܢܐ ܐܡܘ ܡܘ ܕܬܪܝ ܝܠܢܝ. ܫܘܕܪܗ ܒܬܪ ܣܒܐ، ܣܒܐ ܐܬܐ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܣܒܐ، ܐܡܝܪܗ ܡܘܕܝ؟ ܐܡܝܪܗ ܚܙܝ، ܕܘܬ ܬܘܢܝ ܠܘܟ، ܠܐ ܬܘܢܝ ܠܘܟ، ܪܫܘܟ ܒܬ ܡܡܚܝܢ، ܓܠܕܘܟ ܒܬ ܡܡܫܛܢ، ܡܡܠܝܢ ܬܘܢܐ. ܐܬܢ ܐܗܐ ܢܘܢܐ ܩܠܝܬܐ ܓܘ ܡܫܚܐ، ܒܫܠܬܐ، ܓܘܗ ܦܘܠܛܐ، ܩܡܘ ܩܡ ܠܗ ܓܚܟ ܠܗ؟ ܒܒܐ، ܐܡܝܪܗ، ܒܪܬܐ ܕܡܠܟܐ، ܗܘܢ ܚܠܦܟܝ، ܗܘܢ ܡܕܪܟܝ، ܐܢܐ ܡܘ ܝܕܥܢ. ܚܕ ܢܘܢܐ ܟܝܣܐ ܦܪܝܛܐ، ܡܥܝ̈ܐ ܦܠܝܛܐ، ܩܠܝܬܐ ܓܘ ܡܫܚܐ، ܒܫܠܬܐ، ܩܡܬܐ ܝܠܗ ܓܚܟܬܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܡܘ ܝܕܥܢ. ܐܡܝܪܗ ܟܝܦܘܟ ܝܠܗ، ܬܘܢܝ ܠܘܟ ܬܘܢܝ، ܠܐ ܬܘܢܝ ܠܘܟ، ܓܠܕܐ ܕܪܫܘܟ ܡܡܠܝܢ ܬܘܢܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܟܘ ܫܢܢ ܒܝܬܐ، ܒܟܬܐ ܐܡܝܪܗ ܡܘ ܗܘܐ ܠܗ؟ ܐܡܝܪܗ ܠܐ ܬܠܚ ܠܒܝܬܐ، ܩܡ ܡܩܛܠܬ ܠܝ. ܩܡܘ؟ ܐܡܝܪܗ ܒܪܬܐ ܕܡܠܟܐ ܕܚܬܘܢܝ ܠܗ ܩܕ ܢܘܢܐ ܩܡܬܐ ܝܠܗ ܩܠܝܬܐ ܓܚܟܬܐ ܝܠܗ ܢܦܠܬܐ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܒܪܬܐ ܕܐܗܐ ܣܢܓܘ ܠܒܠܐ ܒܓܪܫܐ ܝܠܗ. ܠܘܒܠܐ ܠܗ ܚܕ ܕܢܐ ܒܪܘܢܐ ܒܝܠܐ ܠܗ، ܩܡ ܕܚܠܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܘܬܐ ܠܗ ܗܠ ܠܕܘܓܝ ܒܝ. ܐܢܝ ܓܘܪܐ ܒܟܬܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܐܢܝ ܡܘܝܕܠܝ، ܐܡܝܪܗ ܐܠܗܐ ܪܚܡܢܐ ܝܠܗ، ܐܠܗܐ ܒܬ ܪܚܡ ܠܗ، ܐܠܗܐ ܒܬ ܦܪܩ ܠܗ ܡܘܬܐ ܒܬ ܚܛܪ ܕܗܘ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ. ܢܓܣܬܢ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܡܢ ܓܘ ܩܢܕܟܬܐ ܗܡܙܡ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܣܒܘܢܝ، ܗܝܟ ܚܫܐ ܠܐ ܦܘܫ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܡܝܬܐ. ܡܘܪܫܐ ܠܒܠ ܩܐ ܕܝܝ ܬܡܐ، ܐܢܐ ܩܐ ܡܠܟܐ ܒܬܢܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܓܚܟܐ ܕܢܘܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܬܢܢ. ܣܒܐ ܦܘܫ ܘܚܫܠܗ، ܠܒܗ ܥܒܪܗ ܒܚܝܠܐ، ܡܘܬܪܗ ܠܓܢܗ ܕܝܗ ܗܠܐ ܥܒܕ ܠܗ ܬܒ ܠܗ. ܡܘܪܫܐ ܩܡ ܠܗ ܐܡܪܗ ܒܪܬܝ ܡܡܨܠܝ، ܩܢܕܚ ܠܗ ܟܘܬܗ ܡܒܪܙ ܠܗ، ܫܩܠܢ ܠܒܠܢ ܚܙܚ ܒܠܟܐ ܐܠܗܐ ܦܪܩ ܠܗ ܡܢ ܐܝܕܐ ܕܝܗ ܒܪܬ ܡܠܟܐ. ܠܐ ܒܕ ܡܩܛܠܐ ܠܗ، ܐܚܬܘܟܘܢ ܕܦܝܫܝܬܘܢ ܚܛܝܬܐ. ܩܡ ܠܗ ܐܗܐ ܝܠܐ ܩܢܕܚ ܠܗ، ܟܘܬܗ ܡܘܒܪܙ ܠܗ ܡܡܨܠܗ. ܝܗܒܠܗ ܩܐ ܒܒܗ، ܒܒܗ ܡܚܝ ܠܗ ܚܘܫ ܚܕܟܡܐ ܘܚܫܠܗ. ܚܫܠܗ ܕܝܗ ܡܛܝܠܗ، ܐܡܪܗ ܒܪܚܫܢ ܟܣ ܒܪܬ ܡܠܟܐ، ܥܒܪܗ ܟܣ ܒܪܬ ܡܠܟܐ، ܩܢܕܚ ܠܗ ܕܚܡܘܣܢ ܕܠܐ ܒܓܘܕܐ، ܐܗܐ ܕܬܒ ܠܗ. ܒܝܗ ܒܪܬ ܡܠܟܐ ܡܘ ܗܡܙܡܐ، ܡܘܬܐ ܝܥܢܝ. ܐܡܪܗ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܡܘ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܟܝ ܬܢܝ ܠܗ ܓܚܟܐ ܕܢܘܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܠܐ ܒܝܕܥܝܐ ܓܚܟܐ ܕܢܘܢܐ ܡܘܕܝ. ܒܒܐ ܐܡܪܗ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܬܙܐ ܕܝܗ ܠܗ، ܒܩܐ ܕܝ ܡܘ ܒܬ ܬܢܝ. ܐܓܣ ܐܡܪܗ ܒܪܬ ܡܠܟܐ، ܐܬ ܒܥܝܬ ܣܒܘܢܝ ܡܩܛܠܬ ܠܝ؟ ܣܒܘܢܝ ܠܐ ܡܬ. ܐܢܐ ܩܐ ܕܝܟܝ ܬܢܢ ܓܚܟܐ ܕܢܘܢܐ؟ ܐܡܪܗ ܬܢܝ. ܐܡܪܗ ܒܘܫ ܗܪ ܬܢܢ. ܩܪܝܬ ܠܗ ܘܙܝܪ̈ܐ، ܘܟܝܠ̈ܐ، ܓܘܪ̈ܢܐ، ܒܒܐ، ܐܬ ܠܐܟܐ ܐܢܐ ܬܢܢ ܓܚܟܐ ܕܢܘܢܐ؟ ܠܐ، ܠܐ ܬܢܢ. ܩܐ ܕܝܟܝ ܢܘܫܚ ܠܐ ܬܢܢ. ܗܠܒܬ ܣܦܪܫ ܥܒܕ ܠܗ ܒܒܐ، ܓܘܪ̈ܢܐ ܟܠܗ ܐܬܐ ܠܗ، ܡܓܠܣ ܕܪܐ ܬܒܝܢܐ، ܐܕܝܐ ܗܘ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܡܘ ܒܬ ܬܢܝ. ܐܡܪܗ ܡܠܟܐ ܕܒܣܝܡܐ، ܒܪܬ ܡܠܟܐ، ܘܙܝܪ ܕܡܠܟܐ، ܘܟܝܠ ܕܡܠܟܐ، ܓܘܪ̈ܢܐ ܕܡܠܟܐ، ܫܡܥܡܘܢ، ܐܢܐ ܐܗܐ ܓܚܟܐ ܕܢܘܢܐ ܩܐ ܒܪܬ ܡܠܟܐ ܒܬ ܬܢܢ ܠܗ. ܐܡܪܗ ܬܢܝ ܐܚܪܢܐ. ܐܡܪܗ ܐܝܬ ܗܘܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܡܠܟܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܛܝܪܐ، ܐܘܚܟܐ ܓܒܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܒܠܝܠܐ ܒܝܘܡܐ ܟܒܐ ܬܝܒܐ ܠܪܘܫܗ. ܡܢ ܪܘܫܗ ܒܨܠܐ ܗܘܐ ܠܒܪܟܗ، ܡܢ ܒܪܟܗ ܒܝܣܩܐ ܗܘܐ ܠܪܫܗ. ܝܥܢܝ ܟܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܡܠܟܐ ܒܕܐܗܐ ܛܝܪܐ ܝܗܘܐ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܘܚܟܐ ܓܒܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܡܪܗ ܩܐ ܓܘܪ̈ܢܐ، ܩܐ ܘܙܝܪ، ܘܟܝܠ، ܐܡܪܗ ܠܒܝ ܒܚܠܨܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܦܠܛܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܫܬܐ، ܚܕ ܩܝܛܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܗܘܐ ܡܚܝ ܠܢ، ܚܕ ܚܙܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܡܠܗ ܫܩܠ ܠܗ ܩܘܫ̈ܐ ܘܬܘܦ̈ܐ ܘܬܦܚܢ̈ܐ، ܦܠܛ ܠܗ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܠܒܕܪ. ܐܕܝܐ ܐܗܐ ܡܠܟܐ ܨܗܐ ܠܗ، ܨܗܐ ܠܗ، ܐܡܪܗ ܡܝ̈ܐ، ܡܝ̈ܐ، ܓܘܫܩ ܠܗ، ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܝܬ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܚܕ ܩܝܐ ܢܛܦܬܐ، ܢܛܦܬܐ ܡܝ̈ܐ ܒܨܠܝܢܐ. ܐܡܪܗ ܕܘܩܘܢ ܦܝܠܬܐ ܚܘܬܘܟ، ܐܚܟܝ ܠܗ ܒܪܙ ܠܝ ܡܢ ܨܒܝ. ܕܒܝܩܐ ܠܗ، ܐܗܐ ܡܘܝܐ ܠܗ، ܩܕ ܫܬܝ ܗܘܐ، ܛܝܪܐ ܡܚܝ ܠܗ ܒܓܘܠܦܐ ܬܦܚܐ ܠܗ. ܐܡܪܗ ܗܝܘܢ ܛܠܐ ܒܕܐܝܢ ܐܬܢ ܕܨܝܐ ܘܬܚܡܘܠ ܐܢܐ ܚܕ ܦܟܐ ܫܬܢ ܘܩܕܝܘ ܒܝܢܐ. ܐܡܪܗ ܫܩܘܠܘܢ ܡܢܕܪ ܕܘܩܘܢ. ܕܒܝܩܐ ܠܗ ܦܝܠܬܐ ܩܡܢܐ، ܡܠܝܠܗ ܦܝܠܬܐ، ܡܘܝܐ ܠܗ ܩܕ ܡܠܟܐ ܫܬܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܣ ܐܩܠܗ ܡܚܝܐ ܠܗ ܬܦܚܐ ܠܗ. ܐܡܪܗ ܗܝܘܢ ܛܠܐ، ܐܢ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ ܡܢܕܝ ܥܒܕ ܠܘܟ ܒܝܫܝ، ܚܕܐ ܚܬܐ ܥܒܕܬ ܠܗ، ܩܕܠܘܟ ܒܬ ܚܛܢ ܠܗ. ܛܝܪܐ ܐܕܝܐ ܒܫܡܥܝܐ ܝܠܗ ܐܚܪܢܐ، ܚܫ ܠܗ ܡܢܕܪ ܦܝܠܬܐ ܕܒܝܩܐ ܠܗ، ܩܡ ܕܗܘ ܩܝܐ ܡܢܕܪ ܡܠܝܠܗ ܡܘܝܐ ܠܗ، ܐܡܪܗ ܓܗܢܡ، ܗܠ ܐܗܐ ܡܬܐ ܐܢܐ ܚܘܫ ܡܝܬܢ. ܡܚܝ ܠܗ ܡܢܕܪ ܓܘܠܦܐ ܬܦܚܐ ܠܗ، ܗܪܣ ܡܢ ܓܘ ܪܘܫܗ ܫܩܠ ܠܗ ܩܕܠ ܕܗܘ ܛܝܪܐ، ܩܛܝܠܗ ܘܦܝܠ ܠܗ ܪܐ ܛܝܪܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܦܪܦܘܬܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܒܟܝܐ. ܟܘܪ ܦܫܡܢ ܐܬܐ ܠܗ ܒܝܬܐ، ܐܬܐ ܠܗ ܒܝܬܐ، ܐܗܐ ܡܘ ܠܒܕܢ. ܐܗܐ ܛܝܪܐ ܚܫ ܠܝ، ܐܡܪܗ ܒܪܬ ܡܠܟܐ، ܒܫܡܥܝܐ ܝܘܬ ܡܠܟܐ ܟܡܐ ܚܫܐ ܦܝܫ ܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܛܝܪܐ. ܬܐ ܐܝܕܐ ܪܦܝ ܡܢ ܕܐܗܐ ܓܚܟܐ ܕܢܘܢܐ، ܙܝܪܐ ܠܘܟ ܚܙܝܬ ܠܗ. ܠܝܬ ܠܟܝ ܫܘܠܐ ܒܣܒܘܢܝ، ܐܚܪܢܐ ܢܘܢܐ ܝܠܗ ܒܫܠܬܐ، ܩܡܬܐ ܓܚܟܬܐ ܝܠܗ، ܢܦܠܬܐ ܝܠܗ، ܣܒܘܢܝ ܡܘ ܥܒܕ، ܐܢܐ ܡܘ ܥܒܕܢ. ܐܡܪܗ ܚܙܝ، ܩܘܕܡܐ ܬܘܢܝ ܠܘܟ ܬܘܢܝ، ܠܐ ܬܘܢܝ، ܪܫܐ ܕܝܘܟ ܓܪܫ ܣܒܘܢܐ ܘܕܐ ܒܕ ܡܡܚܝܢܝ. ܡܠܟܐ ܐܡܪܗ ܒܒܐ، ܬܢܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܓܚܟܐ ܕܢܘܢܐ، ܬܢܝ ܠܗ، ܝܐ ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܐܠܗ، ܬܢܝ ܠܗ ܐܚܪܢܐ. ܐܡܪܗ ܒܣ ܐܕܝܘܡ ܐܢܐ، ܐܢ ܐܩܠܝ ܡܪܝܠܗ، ܩܘܕܡܐ ܒܝܢ ܡܢ ܝܡܐ، ܐܕܝܘܡ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܩܘܕܡܐ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܗܘܝܢܐ. ܐܢܐ ܬܠܬܐ، ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ، ܚܕ ܚܕ، ܥܠ ܕܐܢܝ ܐܩܠܬ̈ܝ ܚܕ ܗܕܟܐ، ܐܩܠܝ ܫܡܛ ܠܗ، ܨܗܝܢ، ܟܦܝܢܢ، ܚܘܬܝ ܬܝܠܗ، ܣܒܘܢܝ ܠܒܠܝ ܡܘܫܐ ܒܛܥܡܬܢ. ܐܡܪܗ ܫܩܘܠ ܣܝ، ܣܒܐ ܡܚܝܠܗ ܢܒܓܘ ܚܘܟ ܚܕܟܐ ܬܝ، ܡܘ ܝܠܗ ܐܡܪܗ ܒܠܐ. ܚܕ ܕܐܢܐ ܡܣܠܐ ܩܬܝ ܬܘܢܝ ܠܗ، ܦܝܫ ܠܗ ܩܐ ܩܘܕܡܐ، ܩܘܕܡܐ ܚܙܚ ܡܣܠܐ ܬܢܝ ܠܗ ܡܘ ܒܬ ܗܘܝܐ، ܝܐ ܕܝܐ، ܐܢܐ ܗܘܐ ܒܕ ܡܝܬܚ ܝܐ ܕܝܐ ܚܕ ܦܪܩܚ ܡܢ ܐܝܕܐ. ܐܢܐ ܚܠܐ ܫܬܝ ܠܗ، ܡܘܬܝ ܠܗ ܪܫܗ ܕܡܟ ܠܗ. ܡܘܪܫܐ ܒܝܠܗ، ܐܡܪܗ ܒܪܬܝ ܟܘܬܘܢ ܡܒܪܙ ܠܗ ܡܡܨ ܠܗ. ܬܝ ܒܪܩܐ ܡܚܙܚ ܚܙܚ ܚܝܠܐ ܚܝܠܐ ܛܠܐ ܒܠܟܐ ܐܠܗܐ ܦܪܩ ܠܢ ܡܢ ܐܝܕܐ ܕܝܗ ܒܪܬ ܡܠܟܐ. ܚܘܕ ܠܗ ܒܟܬܐ ܚܕ ܫܘܠܐ ܒܪܫܐ ܕܝܗ ܟܬܠܒܐ ܒܝܠܗ. ܫܩܠ ܠܗ ܝܠܐ ܡܚܝܠܗ ܚܘܟ ܚܕܟܐ، ܡܢܕܪܫ ܚܫ ܠܗ ܥܒܪܗ ܠܕܪܒܪ ܒܪܬ ܡܠܟܐ ܬܒ ܠܗ. ܗܐ ܐܡܪܗ ܐܬܝ ܠܘܟܘܢ، ܐܡܪܗ ܗܝ. ܐܡܪܗ ܬܢܝ ܒܒܟܝ ܡܢܕܪܫ ܐܬܝܢܝ، ܘܙܝܪ̈ܐ، ܘܟܝܠ̈ܐ، ܓܘܪ̈ܢܐ ܐܬܝܢܝ، ܐܢܐ ܒܬܢܝ ܓܚܟܐ ܕܢܘܢܐ ܐܕܝܘܡ، ܐܕܝܘܡ ܒܬܢܝ ܩܐ ܕܝܟܝ ܓܚܟܐ ܕܢܘܢܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܡܢܕܪܫ ܬܒ ܠܗ، ܕܝ ܐܡܪܗ ܝܠܐ ܡܘ ܝܠܗ ܡܣܠܐ، ܓܚܟܐ ܕܢܘܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܐܡܪܗ ܐܝܬ ܗܘܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܡܠܟܐ. ܐܗܐ ܡܠܟܐ ܚܕ ܕܢܐ ܝܘܢܐ، ܝܥܢܝ ܐܘܚܟܐ ܓܒܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܩܡܝܬܐ ܩܕ ܟܐ ܡܐܟܠ ܘܝܪܬܐ ܓܢ ܟܐ ܐܟܠ، ܒܠܝܠܐ ܕܐ ܥܕܢܐ ܕܡܚܒܐ ܟܘ ܝܗܒܬ ܠܗ ܬܠ ܪܘܫܗ. ܐܝ ܝܘܢܐ ܪܘܫܗ ܬܝܒܬܐ ܝܗܘܐ، ܓܘܫܩ ܠܗ، ܚܙܐ ܝܘܢܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܩܡ ܦܢܓܪܐ ܕܒܪܐ ܡܚܐ ܠܗ. ܐܗܐ ܗܘܐ ܠܗ ܕܘ ܓܢܗ ܗܡܙܘܡܐ ܓܪܓܘܡܐ. ܐܡܪܗ ܡܘ ܝܠܗ؟ ܒܥܝܬ ܐܙܬ؟ ܐܢ ܚܙܝܐ ܠܗ ܐܓܠܒ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܐܙܬ. ܐܠܗܐ ܪܫܐ ܠܫܢܐ ܒܪܐ ܠܗ ܒܝܕ ܐܝ ܝܘܢܐ، ܐܡܪܗ ܡܠܟܬܐ ܒܣܝܡܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܐܙܢ، ܐܢܐ ܩܐ ܕܝܘܟ ܠܐ ܪܦܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܚܕ ܐܚܘܢܝ ܝܠܗ، ܚܕ ܚܬܝ ܝܠܗ، ܬܪܝ ܚܬܝ̈ܐ ܚܕ ܐܚܘܢܐ. ܐܬܝܢܐ ܒܬܪܝ، ܐܚܘܢܝ ܒܓܘܪܐ ܝܠܗ، ܚܠܘܠܐ ܒܥܒܕܐ ܝܢܐ. ܐܢ ܐܝܓܙܐ ܝܗܒܬ ܐܢܐ ܚܕ ܫܒܬܐ ܐܙܢ، ܚܕ ܦܫܟܫ ܒܕ ܡܝܢܘܟ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܡܢ. ܐܡܪܗ ܐܙܬ ܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܬ ܗܘܝܬ ܐܠܝܐ ܚܕܝܪܐ ܛܬܝܬ؟ ܐܡܪܗ ܐܢܐ ܝܘܢ ܗܘ ܐܠܝܐ ܚܕܝܪܐ ܛܬܝܬ، ܐܢܐ ܩܐ ܕܝܘܟ ܠܐ ܪܦܢܐ. ܪܘܦܐ ܠܗ ܝܘܢܐ، ܚܫܠܗ ܠܗ ܝܘܢܐ، ܦܪܚ ܠܗ ܚܫܠܗ. ܚܫܠܗ ܚܠܘܠܐ ܥܒܕ ܠܗ، ܪܩܕ ܠܗ، ܫܒܝܪܗ. ܚܫܠܗ ܬܪܝ ܕܢܐ ܓܪܓܬܐ ܚܒܘܫܐ. ܡܬܐ ܠܗ ܓܘ ܦܘܡܗ، ܦܪܚ ܠܗ ܐܬܐ ܠܗ ܩܡ ܦܢܓܪܐ، ܓܘܫܩ ܠܗ ܕܐܝ ܐܬܐ ܠܗ ܦܢܓܪܐ ܦܬܝܚܐ ܠܗ، ܥܒܪܐ ܬܒ ܠܗ ܠܪܘܫܗ، ܡܢ ܪܘܫܗ ܬܒ ܠܗ ܠܒܪܟܗ، ܗܪ ܗܘܐ ܠܗ ܒܥܕܐ، ܗܪ ܗܘܐ ܠܗ ܒܚܕܪܐ. ܐܡܪܗ ܗܝ ܝܘܢܐ، ܡܘ ܐܘܚܟܐ ܒܚܕܪܐ ܝܘܬ، ܫܪܚܝ ܢܝܚܐ؟ ܠܒܪܟܗ ܡܘܬܐ ܠܗ ܬܪܝ ܕܢܐ ܓܪܓܬܐ ܚܒܘܫܐ. ܕܪܐ ܠܗ ܩܠܐ ܩܐ ܒܓܘܢ، ܐܡܪܗ ܒܓܘܢ ܬܐ. ܡܘ ܝܠܗ؟ ܐܡܪܗ ܬܐ ܝܘܢܐ ܐܬܝܬܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܕܢܐ ܦܫܟܫ ܡܘܝܬܐ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܒܙܪܥܬ ܠܗ ܓܘ ܒܚܟܐ. ܐܘܚܟܐ ܡܘܩܝܕ ܡܢ ܝܘܡܐ ܕܥܒܕ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܒܚܟܐ ܗܝܟ ܝܠܗ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܒܬ ܬܝܒܪܬ. ܙܪܝܥܐ ܠܗ ܐܢܝ ܬܪܝ ܕܢܐ. ܬܪܝ ܕܢܐ ܚܒܘܫܐ ܩܡ ܠܗ. ܬܪܝ ܕܢܐ ܚܒܘܫܐ ܩܡ ܠܗ، ܕܐ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܩܡ ܠܗ، ܠܕܫܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܠܕܫܬܐ ܐܚܪܬܐ ܢܘܒܪ ܡܘܓܝ ܠܗ ܟܠ ܡܢܝܗܝ ܬܪܝ ܕܢܐ. ܡܠܟܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܕܢܐ ܒܪܘܢܐ، ܪܒܐ ܟܒܥܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܚܝ̈ܐ ܪܒܐ. ܐܗܐ ܒܪܘܢܐ ܡܠܟܐ ܚܫ ܠܗ ܓܘ ܒܚܟܐ ܒܚܕܪܐ، ܓܘܫܩ ܠܗ ܐܝܢܐ ܚܕ ܚܒܘܫܐ ܢܦܝܠܐ ܠܐܪܥܐ، ܐܘܚܟܐ ܫܦܝܪܐ ܝܠܗ ܚܝܢܡܐ. ܫܩܠ ܠܗ ܚܒܘܫܐ، ܚܪܛ ܠܗ ܓܘ ܟܝܣܐ ܕܨܠܝܬܐ، ܐܗܐ ܡܝܬ ܠܗ. ܡܝܬ ܠܗ، ܒܓܘܢ، ܐܝ ܗܒܪ، ܐܝ ܗܒܪ، ܡܝܬ ܠܗ ܒܪܘܢܐ ܡܠܟܐ، ܡܝܬ ܠܗ، ܡܘ ܥܒܕܢ، ܡܘ ܠܐ ܥܒܕܢ، ܓܘܪܐ ܒܟܬܐ ܢܦܝܠ ܠܗ. ܚܫ ܠܗ ܒܪܚܛܐ ܡܚܡܚܐ ܓܘ ܪܫܗ، ܡܠܟܬܐ ܒܣܝܡܐ، ܐܝ ܝܘܢܐ ܛܝܒܐ ܡܘܝܬܐ ܗܘܐ ܚܒܘܫܐ ܙܪܝܥܐ ܝܘܢ، ܐܢܝ ܚܕ ܕܢܐ ܢܦܝܠܐ ܗܘܐ ܚܘܬܗ، ܒܪܘܢܗ ܫܩܠ ܠܗ ܐܟܠ ܠܗ ܡܝܬ ܠܗ. ܐܝ ܗܒܪ ܕܐ ܡܝܬ ܠܗ، ܐܡܪܗ ܡܝܬ ܠܗ. ܐܗܐ ܚܠܐ ܚܫ ܠܗ ܡܘܓܝ ܠܗ ܝܘܢܐ، ܕܒܝܩܐ ܠܗ ܪܫܗ ܩܛܝܠܗ، ܐܡܪܗ ܗܘܝ ܠܗ ܒܝܣ ܕܒܪܘܢܝ ܒܝܬܝ ܫܝܠܗ، ܒܪܘܢܝ ܡܝܬ ܠܗ. ܩܕܠܬ ܝܘܢܐ ܩܛܝܠܗ ܪܘܦܝ ܠܗ. ܪܘܦܝ ܠܗ، ܓܢܗ ܐܬܐ ܠܗ، ܝܣ ܥܒܕ ܠܗ، ܝܠܐ ܬܡܪܗ، 40 ܝܘܡܐ ܒܪܐ، ܫܢܬܐ ܒܪܐ، ܠܕܫܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܒܓܘܢ ܡܢ ܒܟܬܗ ܩܠܐ ܐܬܐ ܠܗ. ܩܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܡܘܝܕܐ ܠܗ، ܐܡܪܗ ܚܟܠܝ ܝܐ ܕܬܐܙܝܢܐ ܡܢ ܕܗܘ ܚܒܘܫܐ ܕܒܪܘܢܐ ܡܠܟܐ ܐܟܠܝ، ܡܝܬܢ ܡܢ ܐܝܕܟ ܦܪܩܢ. ܚܫ ܠܗ، ܠܐܪܥܐ ܠܐ ܝܗܘܐ، ܐܠܗ ܝܗܘܐ، ܚܕ ܕܢܐ ܓܘ ܒܝܠܗ، ܓܘ ܩܪܛܐ ܕܩܪܛ ܠܗ، ܨܠܐ ܠܗ ܓܘ ܟܝܣܗ، ܡܢܗ ܚܕ ܕܢܐ ܓܠܕܐ ܫܩܠ ܠܗ، ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܓܘܢܩܐ ܒܪ 17 ܫܢ̈ܐ، ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܠܐ ܩܘܝܡܐ. ܪܚܛ ܠܗ ܕܪܒܪ ܕܡܠܟܐ. ܡܠܟܐ ܕܐܗܐ ܒܣܝܡܐ، ܐܢܐ ܒܓܘܢ ܗܘܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܒܓܘܢ، ܝܐ ܕܘܕ ܝܠܐ ܓܝܠ، ܐܡܪܗ ܒܠܐ. ܚܫ ܠܝ ܡܢ ܒܟܬܐ ܦܠܫ ܠܝ، ܚܫ ܠܝ، ܐܡܪܝ ܐܢܐ ܕܐ ܕܐܟܠܢ ܐܝܟ ܒܪܘܢܐ ܡܠܟܐ ܘܚܫ ܡܝܬܝܢܐ، ܐܟܠ ܠܝ ܡܢ ܚܒܘܫܐ، ܚܕ ܕܢܐ ܓܠܕܐ ܡܠܝ ܫܠܚ ܠܝ، ܐܢܐ ܕܘܢ ܒܝܠܝ ܝܬܚܐ. ܡܠܟܐ ܕܐܗܐ ܒܣܝܡܐ، ܫܩܘܠ ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܒܘܫܐ ܘܐܟܘܠ ܓܢܘܟ ܒܟܬܘܟ، ܕܗܘܝܬܘܢ ܓܝܠ، ܕܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܝܠܐ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܠܟܐ ܡܚܝ ܠܗ ܠܒܪܟܟܗ، ܐܝ ܗܒܪ، ܐܡܪܗ ܕܐܟܝ ܒܝܬܝ ܫܝܠܗ، ܗܡ ܒܪܘܢܝ ܡܝܬ ܠܗ، ܗܡ ܡܢܗ ܒܐܡܪܐ ܐܒܐ ܡܒܝܘܢܐ ܚܘ ܫܘܠܐ ܩܝܬܐ ܝܠܗ ܒܝܗ، ܣܡܐ ܪܘܦܐ ܠܗ ܠܗܘܢ، ܐܒܐ ܚܠܝ ܝܘܚ ܚܒܘܫܐ ܪܒܐ ܓܢܣܐ ܠܗ ܒܠܩܐ ܒܟܬܗ ܕܐ ܒܓܘܢ، ܒܟܬܗ ܕܐ ܐܟܠ ܠܗ ܗܘܐ ܠܗ ܓܝܠ. ܡܠܟܐ ܕܐ ܒܟܬܗ ܕܐ ܟܠܗ ܗܘܐ ܠܗ ܓܝܠ. ܐܗܐ ܡܠܟܐ ܐܘܚܟܐ ܦܫܡ ܠܗ، ܐܘܚܟܐ ܦܫܡ ܠܗ، ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܡܨ ܠܗ ܓܢܘܗ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ. ܐܡܪܗ ܒܪܬ ܡܠܟܐ، ܐܝܕܐ ܓܪܘܫ ܡܢ ܕܐܗܐ ܓܘܫܐ ܕܡܝܢܐ ܚܪܒܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܩܐ ܕܝܗ. ܐܡܪܗ ܚܙܝ، ܬܘܢܝ ܠܘܟ، ܬܘܢܝ ܠܘܟ، ܠܐ ܬܘܢܝ ܠܘܟ، ܒܒܝ ܪܫܐ ܬܪܝ ܡܢܬܝ ܡܡܚܝ. ܐܡܪܗ ܡܡܚܝ ܠܗ ܪܫܐ، ܐܡܪܗ ܝܢ. ܐܡܪܗ ܒܪܫܐ ܗܘܐ ܦܪܕܐ ܐܬܝܬܐ ܝܠܗ، ܦܪܕܐ ܓܪܘܫ ܝܢܐ، ܦܪܕܐ ܓܪܝܫܐ ܠܗ. ܐܡܪܗ ܒܪܬ ܡܠܟܐ، ܐܝܕܐ ܓܪܘܫ، ܚܪܒܐ ܒܬ ܗܘܝܐ، ܐܡܪܗ ܬܢܝ ܓܠܕܐ ܝܠܗ، ܪܫܐ ܗܘܐ ܕܡܡܚܝ ܝܢ. ܐܡܪܗ ܨܠܝ ܡܠܬܚܬ، ܡܠܬܚܬ ܨܠܝ ܠܗ، ܟܘܪܣܝ ܪܦܝ، ܟܘܪܣܝ ܪܦܝ ܠܗ، ܓܘܫܩ ܠܗ ܐܝܢܐ ܚܕ ܕܢܐ ܬܪܥܐ. ܚܕ ܕܢܐ ܬܪܥܐ ܝܠܗ، ܬܪܥܐ ܓܘ ܦܬܚܬܐ ܓܘܫܩ ܠܗ، ܚܕ ܕܢܐ ܙܪܙܡܝ ܝܠܗ، 40 ܕܢܐ ܩܘܠܐ ܝܢܐ ܟܘܡܝ، ܒܠܝܠܐ ܦܠܛܐ ܝܢܐ ܡܢܗ، ܡܒܣܘܡܐ ܝܢܐ ܒܠܝܠܐ ܒܪܐ، ܝܘܡܐ ܒܪܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܗܘ ܩܢܝܐ. ܡܠܟܐ ܣܡܘܩܐ ܣܩܠܗ ܩܡܝܗܝ، ܐܠܒܠ ܓܠܐ ܕܩܪܝ ܠܗ، ܪܫܐ ܕܟܠܗ ܡܘܡܚܝ ܠܗ، ܪܫܐ ܕܒܪܬܗ ܕܐ ܡܘܡܚܝ ܠܗ. ܪܫܐ ܕܒܪܬܗ ܕܐ ܡܘܡܚܝ ܠܗ، ܣܒܐ ܫܩܠ ܠܗ ܢܘܐ ܩܛܝܠܗ. ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܐܡܝ ܬܠܬܐ ܩܕ ܒܫܬܝܠܗ ܐܝ ܩܪܩܦܬܐ ܩܕ ܡܪܬܐ ܗܘܐ 40 ܒܚܕ ܝܘܬܝ ܩܛܠܢ ܠܗ، 41 ܒܡܘܬܝܬܝ، 41 ܕܐ ܒܡܘܬܝܬܘܗ ܩܛܝܠܐ ܝܠܗ.